Conservan sempre i colori da Boca, do quartê, che i zeneixi i piturezavan coscì e cà, perché o l'ea quello che gh'avansava de pittua, do cainaggio, de riparâ e barche, sempre travaggiando a-o pòrto. Sta chì a l'é Caminito, a stradda ciù importante, de là se va verso o Riachuelo, o sciumme. Quelli zeneixi che abitavan chì e dòppo un sciòpero s'ean ribellæ contro o governo e aveivan issou a bandea de Zena e aveivan diciarou a Repubblica de la Boca. Accattâse un frisceu, assettâse un pö in sciô meu e stâse à zinzanâ. E poei s'accontentâ de un piatto de fainâ. E piggiâne doe ciuerte, a ghe arrestava co e gambe averte. E mi ghe stempo o cocolo storto, ma ghe via tutto l'orto. Nasso a l'aia, bocca averta, da, a l'ea tutta descuerta. Oua, tutti quelli, quello disegno lì, dimme, questo tesciuo chì, comme o se ciamma? Damasco misto sæa. Damasco misto sæa. Senti un pö, te capita un partio meraviglioso, pròpio, ti sæ, comme se peu dî, o principe azzurro te capita, ti, o principe azzurro. Sì. O te dixesse, sto principe azzurro: mi te sposo, però ti devi abbandonâ questo travaggio. Cöse ti ghe rispondi? Ma i zeneixi grendi e piccin, spero che diggan armeno belin. Graçie, graçie. Graçie, graçie.